O, Lok Thereng nogo da to? O, dara se ble, bo phung aio ha thang phal phaiyakhu ble. Kisa samung nangwi phaimani. Bo biyang ongkhorlangkha hino? Tam samung nang phaiba, an phan sari ta, phaikhe sai riwana. Norok ba bahai kheto siniya, ani jaga ba mai borwi rikha. Tabuk khai dorbar nang tongkha ble. Boro ang nong kheto mai bor ba, abo chini kheto ble, utla kokhlai jang se tani boro. Abo boro utla ba, abo hatan je ble ani jaga ba, o norok mai bormani. Swkang o rega khai hatan no se tani jaga mai bor ble. E, nong bokhorok ba gun ta bai bang thaka hino. O buini jaga rokno ba ahai khai segwi bwsai rok bo amtwi, norok bo amtwi. Buini kheto mai bori ba tang norok ba taili baili kok saito. E, nok bisi bokhorok gun jaga ro hinta tong de taili baili sai tong phaika. An nogo phai da ano hin tong phai. Ai, nwsai rok bai bo saka, norok no sapaika. A kong ko, buini jaga bori se norok se kora kora sai tong ble. E, dara norok bisi daldi baldi kok ta se ringya hai, ri siro honai mo noksi bothoma bai no. No, amtwi noksi bothoma rok tisama rok chaya. Abo ani jaga se. Takhai norok bai se ang noksi bothoma tiharjak tongnani. Abo kun kok da? Tam da daphu. Ang no kwrwi hinwi da nwng mwtwi khan bwrwi hin tong phaiman. Ta kwchang khai no sanani hinwi phaio. Aboni bagwi no nini nogo phaita. Hai nihi rok khe tamo taili baili noksi rok hartrang hartrang tong hwnkhe. Nwng sara paro to kwchang kwchang saima kham ble. Tam nini mo ang no kwrwi san ba pathre pathre tong phaila nono kola. Kun athre pathre ye, ang kwchang kwchang sana phaio. Latha biyang thangka? Hai, norok tam latha latha ba hwle. Ga tam norok latha bai, noksi bothoma bai, bunani busa busa, atei kun kok da to. Nono rina se, nwng tangwi ang no kwrwi san ba, mwtwi khe hing tong phaiman. Ang kwchang kwchang khai se sana phaimani. Kwchang kwchang pung. Nono tang se rohorma cha bwla. Amtwi latha tiha tiha tang de. Hai, norok tam ha. Ekbare. Hai, norok amtwi tang khude. Hai. Mo tam na. Ei, morok bai wngya ble salai mo. Phungjajak bokhorok rok hino ble morok bai. Mo ba Lok Thereng no oro thangmani tamo swba lekha nai, sima nai, gra nai. Tamo wng tongkha? Nwng ba phungni simi ongkhorlangmani mai mui chaya. Tam khai tongwi kha aro thangwi? Ta sasri, ta sasri. O Lok Thereng bihirok, abo bokhorok gun chajak, bokhorok gun chajak. Buini kheto mai borwi se borok se bisi dal. Noksi bothoma kai eba bunani busa busa, bunani ripriksa, ripriksa. Tam khai hamchinani mo. Wngkha, ta sasidi, khwna musuk phalwi, mobile paiwi, Loba Musumni oro thang nailai siwanw. Phaidi nogo thalai. Atoi no ma khaisinai, himdi. Aya sara borokno tei rehei rimaliya. Eh, mo twi bo kwrwi, mo bwslai bai no ma husinai. Tak se khe srai srai wngsio. Yang khe tower bo kwrwi, bichar bo khaina nango. O ikla da Loba Musum oro se. Ang o jaga no phung ai sri sri o nokha sakani hawa chana hwnwi o jaga sal brum brum no achuk phaio ang. Kok kaisa je da Loba Musum. Khwna khai ang mobile paiye nini o jaga phaisinai. Nwng kisa chini abono bichar khai risidi. Salaina hwnwi thangmani se o Lok Thereng latha bai, bihirok bo noksi bothoma bai khaiye ekdom butwi butwi khai swi tongno riprikti riprigwi rohokwa. Kisa kwrak khai, kisa bichar khai rigradi. Ang khwnano mobile pai twi riphaiyano. Akon nonga Android mobile pai togari. Pai tokha hwnkhe ang bichar tam khai khai naiyano. Khuithuk rutwi khai waisa srap khe romano borokno. Romkhai norok bo ano bichar khaimani dondi kisale ma rinai ano. Ang bo haino sulanale bichar khaimaiya. Kisa misa to nangnai ble, network tower romma jaga se ma thanai, romya hwnkhe buphang waphang tongkhai waisano dwr kwlwi buphang tanwi net manna jato se ma thanai bichar khaina hwnkhe. Yakhai nok bising khaina hwnkhe nukhung khungsili se khulogwi net romna jat khai bichar ma khainai. Aswk no kok. Ang bichar khaimang se chawi tongo. Teibo ani oro bicharni bagwi phai tong bui. Teibo walai thung, bulai thung, hwnkhe se ang ani income wngnani. Ani mungno Loba Musum, ang buini bichar mankha hwnkhe se ang kisa khatung khaja wngo. Bui Android mobile paithung, network romya khe ang bichar khaimaya.